Keridos amigos, vos saludo de muevo despues de, puede ser mas de dos semanas ke no vos mando un mesaje de audio. Me ekskuzash. Ma agora oy es alhad, el djueves de Mue. I seguro esto okupada, malgrado ke no tengo famiya grande aki. Me agrada preparar i aprontarme para el Mue. No teniendo muncha famiya aki, los Muedim, me siento ovligada de irme a la kehila para estar kon djente i tener este sentimiento ke es muy tan importante para mozotros, ke es Rosh Hashanah, o komo diziamos en Izmir, Rosh Hashanah, ke es el empesijo del anyo muevo, i vos kero gorar a todos todo bueno ke tengamos, kon salud kumplida, i komo estamos siempre rogando, i esta vez kon la espiritualidad mas onda ke tenemos en estos dias de los dias temerozos, komo los yamamos, esperamos ke muestras orasiones sean resividas i akordadas, i ke tengamos pas en el mundo, en Israel, i amistad entre las personas, i ya basta los pleitos i las i las gerras, i ya mos kansimos, seguro, sovre todo muestros ermanos en Israel. Rogamos todo bueno, haberes buenos ke tomemos de agora en delantre, anyada buena, i todo lo ke dezeash en vuestro korason ke se afirme. Amen. Os kero muncho bien a todos, ya savesh. Ke tengash un Mued alegre i mos vemos de muevo para el alhad venidero, vos invito ke vengash. Ya va a ser el muevo anyo i vamos a echar, komo dizimos, vamos a entrar kon el pie derecho. Dias buenos a todos, kon muncha amistad.